तो गुचा नाम इन्ना ती मॉडल सेट 5 एरदत। तो ख़ोख़ा ता वीडियो नू मॉडल सेट नाम 4 एरका रहचकत। तो नीकिम पुना रअदर होले ख़ोख़ा ता वीडियो नू भी काला के एरके चिके। अरा नेख़य नेख़य UGC गही एग्जाम रई अदिन कमेंट नना की तेंगना गही चिहुट ननके, ताकि एन और दव से दव कुना वीडियो ई चैनल नू डलना गही चिहुट ननोन। तो गुचा नाम इन्ना मॉडल सेट 5 एरदत। अरा नीकिम पुना रअदर होले लाइक सब्सक्राइब ननके चिके चैनल। तो ओरे नन्दत गुचा। पहला नंबर नम्है मेन्ता रई, अरा निम्है एवंदा दव मनी, एवंदा मलदव मनी, अदिन भी कमेंट नना की तेंगके। पहला नंबर नम्है मेन्ता रई, कुँड़ुख़ नू मेद, यानी लिंग, एवंदा गोटंग मनी तेंगा। तो एवंदा गोटंग मनी? तो मेद नम्है कुँड़ुख़ नू मूंद गोटंग मनी, यानी तीन गो मनी। एकदा एकदा मनी, तो मुक्क मेद और मेत मेद अरा आलो मेद। मुन्द एरदत नाम दूसरा नंबर, कुँड़ुख़ नू उइजी पिंजका गही एवंदा गोटंग डाड़ा मनी? तो ईद एवंदा गोटंग मनी? तो उइजी पिंजका मने एन्दरा मना हेलरकी रई? तो उइजी पिंजका मने सर्वनाम। तो कुँड़ुख़ नू सर्वनाम गही अख गोटंग डाड़ा मनी, आठ गो डाड़ा मनी। है मला? अन्नेम तीसरा नंबर एरदत, कुँड़ुख़ नू गुनखी गही एवंदा गोटंग डाड़ा मनी? तो गुनखी यानी एन्दरा? तो विशेषण। तो विशेषण गही एवंदा गोटंग डाड़ा मनी? तो तीसरा नंबर गही दव उतारा मनो कालो A, नाख़ गोटंग। नाख़ गोटंग यानी चार गो डाड़ा मनी। अन्नेम चौथा नंबर एरदत नाम, नन्ना एवंदा किसिम गही मनी? तो नन्ना एवंदा किसिम गही मनी? नन्ना मने एन्दरा मना हेलरकी रई? नन्ना मने मना हेलरकी रई क्रिया। अब क्रिया एवंदा किसिम गही मनी? तो नम्है क्रिया मनी एंड़ किसिम गही, यानी दो प्रकार गही मनी, सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया। अन्नेम पाँचवा नंबर एरदत, कुँड़ुख़ नू नन्ना गुनखी गही एवंदा डाड़ा मनी तेंगा। अब इसन बाचकी रई नन्ना गुनखी। नन्ना गुनखी यानी क्रिया विशेषण। इदी गही एवंदा डाड़ा मनी? तो पाँचवा नंबर गही दव उतारा नम्है एन्दरा मनो कालो? तो पाँचवा नंबर गही दव उतारा मनो कालो A, नाख़ गोटंग। इदी गही भी चार गो डाड़ा मनी, है मला? तो नीकिम पुना रअदर होले ख़ोख़ा ता वीडियो नू भी काला के एरके लेवके, इबड़ा हुरमी एन नन्ना मंजा केरा या क्रिया विशेषण मंजा केरा, इबड़ा हुरमीन एन तिखड़ा के तिंका रअदन। तो असन काला के वीडियो एरके लेवके एक बार। छठा नंबर नम्है एरदत, नन्तु गही एवंदा छौ मनी तेंगा। तो नन्तु गही एवंदा छौ मनी? तो छठा नंबर गही दव उतारा मनो कालो B, मूंद गोटंग डाड़ा मनी। सॉरी, इसन छठा नंबर गही नम्है दव उतारा एन्दरा मनो कालो? तो छठा नंबर गही नम्है दव उतारा मनो कालो, B मनो कालो। ईद सोय गोटंग मनी, सोय गोटंग मनी यानी छे गो मनी। अन्नेम सातवाँ नंबर एरदत, कुँड़ुख़ नू परिया एवंदा रूपे नू मनी? तो कुँड़ुख़ नू परिया, परिया यानी एन्दरा? काल। काल नम्है एवंदा रूपे मनी? तो एन घोखदन का होरमर कुँड़ुख़र अख़आ लगदर होतंग। तो सातवाँ नंबर गही नम्है दव उतारा मनो कालो B, मूंद गोटंग मनी, मूंद गोटंग यानी तीन गो मनी। अन्नेम नाम आठवाँ नंबर एरदत, कुँड़ुख़ नू मुहावरन एन्देर बानर? तो कुँड़ुख़ नू मुहावरन एन्देर बानर, इदिन होरमा भइयर अख़ना चाहिए। तो कुँड़ुख़ नू मुहावरन बानर बई तुर्रा। है मला? मुन्द एरदत नाम। नवा नंबर एरदत, कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा नू कुँड़ुख़ सहितन एन्देर बानर तेंगा। तो कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा नू कुँड़ुख़ सहितन एन्देर बानर? तो नम्है 9 नंबर गही दव उतारा मनो कालो, 9 नंबर गही दव उतारा मनो कालो B, कुँड़ुख़ कत्थपंडी बानर। अन्नेम 10वाँ नंबर, कुँड़ुख़ नू लीला बानर अदिन हिन्दी नू तेंगा एन्देर बानर। तो कुँड़ुख़ नू लीला बानर अदिन हिन्दी नू एन्देर बानर? तो इदिन निमागे कमेंट नना की तेंगना रई। एन इदिन तिंकन चिचका रअदन, ईद और भी नाम प्रैक्टिस सेट नंजकर तैयार बरचकी रहचा। तो इदिन कमेंट नना की तेंगके। अन्नेम 11 नंबर, कुँड़ुख़र पंचायतन एन्देर बानर? तो कुँड़ुख़र पंचायतन एन्देर बानर, ईद भी एका दव मेन्ता रई, इदिन भी कमेंट नना की तेंगके। अरा नाम 12 नंबर एरदत, P.C. बेकस गही कत्थायन पुथी हिके। तो P.C. बेकस गही कत्थायन पुथी एन्देर हिके? तो 12 नंबर गही नम्है दव उतारा एन्दरा मनो कालो? तो 12 नंबर गही नम्है दव उतारा मनो कालो A, कुँड़ुख़ कत्थ बिल्ली। अन्नेम 13 नंबर, इग्नेस कुजूरस गही टूड़का पुथी हिके। तो इग्नेस कुजूरस गही टूड़का पुथी एन्दरा हिके, इदिन भी कमेंट नना की तेंगना रई। ईद भी अक्कय दव मेन्ता रई। अरा 14 नंबर एरा, मुन्ता पूँप झुम्पा एन्देर पुथी हिके? तो मुन्ता पूँप झुम्पा एन्देर पुथी हिके, इदिन भी एन तिंकन चिचका रअदन, पर इदिन भी अख़ा काला, मुन्ता पूँप झुम्पा नम्है कत्थडंडी पुथी हिके। अन्नेम एरदत नाम, धुमकुड़िया अतख़ा ने ओथरआ लगिया? तो धुमकुड़िया अतख़ा ने ओथरआ लगिया, 15 नंबर गही दव उतारा एन्दरा मनो कालो? तो 15 नंबर गही दव उतारा मनो कालो D, आह्लाद तिर्कीस। अन्नेम 16 नंबर, कुँड़ुख़र गही लुरकुड़िया एड़पन बानर। तो कुँड़ुख़र गही लुरकुड़िया एड़पन एन्देर बानर? तो धुमकुड़िया बानर। अन्नेम 17 नंबर, नेका गे पद्मश्री पुरस्कार ख़क्खरकी रई? तो नेका पद्मश्री पुरस्कार ख़क्खरकी रई? तो इदी गही दव तारा नम्है मनो कालो B, जुएल लकड़ा। मुन्द एरदत नाम गुचा। 18 नंबर, बकपुन चंदो अतख़ा उरखी एका जिला ती? तो बकपुन चंदो अतख़ा उरखी एका जिला ती? तो 18 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो D, राँची जिला ती। अन्नेम 19 नंबर, बकपुन चंदो अतख़ा एका ईस्वी चान ती उरखी तेंगा। तो बकपुन चंदो अतख़ा एका ईस्वी चान ती उरखी? तो 19 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो B, 2011। अन्नेम 20 नंबर एरदत, बकपुन चंदो अतख़ा गही संपादक ने हिके तेंगा। तो बकपुन चंदो अतख़ा गही संपादक ने हिके? तो 20 नंबर गही नम्है दव तारा एन्दरा मना कालो? तो 20 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो C, डॉक्टर हरि उराँवस। अन्नेम 21 नंबर, झारखंड समाचार कागद ने ओथरआ लगिया तेंगा। तो ने ओथरआ लगिया? तो 21 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो A, इग्नेस कुजूरस। अन्नेम 22 नंबर एरदत, कुँड़ुख़ डहरे अतख़ा बीड़रई एसते? तो कुँड़ुख़ डहरे अतख़ा बीड़रई एसते? तो 22 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो D, दिल्ली ते। अन्नेम 23 नंबर, सिनगी दई अतख़ा एका अड्डा ती उरखी तेंगा। तो सिनगी दई अतख़ा एका अड्डा ती उरखी? तो 23 नंबर गही भी नम्है दव तारा मना कालो D, दिल्ली ते उरखी। अन्नेम 24 नंबर एरदत नाम, नाम कुँड़ुख़त अतख़ा एका राजी ती उरखी? तो नाम कुँड़ुख़त अतख़ा एका राजी ती उरखी? तो 24 नंबर गही नम्है दव तारा एन्दरा मना कालो? तो 24 गही दव तारा मना कालो B, छत्तीसगढ़ ती। अन्नेम 25 नंबर, खीरी झुम्पा नेख़य टूड़का पुथी तली तेंगा। तो खीरी झुम्पा नेख़य टूड़का गही 25 नंबर गही दव तारा एन्दरा मना कालो? तो A, बिमल टोप्पो। अरा 26 नंबर, कुँड़ुख़ कत्थ बिल्ली पुथी हिके। तो कुँड़ुख़ कत्थ बिल्ली पुथी एन्दरा हिके? तो 26 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो B, कत्थअइन। कत्थअइन मने एन्दरा मने हिके रई, एन्देर पुथी? तो कत्थअइन यानी व्याकरण पुथी हिके। अन्नेम नाम मुन्द एरदत 27 नंबर एरदत, मुन्ता पूँप झुम्पा एन्देर पुथी हिके तेंगा। तो मुन्ता पूँप झुम्पा एन्देर पुथी हिके? तो 27 नंबर गही नम्है दव तारा एन्दरा मना कालो? तो 27 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो C, कत्थडंडी। अन्नेम 28 नंबर, मुन्ता पूँप झुम्पा पुथी टूड़ुस गही एन्देर नामे तेंगा। तो एन्देर नामे, ईद अक्कय दव मेन्ता रई, इदिन भी कमेंट नना की तेंगके। अरा 29 नंबर, लील खोरा ख़ेख़ेल पुथी एवंदा खंधा नू चिपरकी रई? तो एवंदा खंधा नू चिपरकी रई ईद? तो 29 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो D, एँड़ खंधा नू चिपरका रई, यानी दो खंधा नू। और 30 नंबर, लील खोरा ख़ेख़ेल पुथी एका ईस्वी चान नू बीड़रा? तो एका ईस्वी चान नू बीड़रा, इदिन भी कमेंट नना की तेंगके। एरा भइयोर अरा संगी बगर, एन आ मेन्ता नू मेन्दन, जे एका मेन्ता नू एम पहले मेन तिंगका रहत रअदन, या पहले भी प्रैक्टिस सेट नू नन्ताचका रहत रअदन, आ मेन्ता नू कमेंट नना की तेंगा बअदन। तो एका भइयोर ओन ओरे ती नम्है गने बंचका रअनर, अरा वीडियो डालदन अदिन एरनर, अबड़र गे इबड़ा मेन्ता हुरमी दव दव लग्गी होते, हुरमी सेब्बा सेब्बा लग्गी होते एन गोकदन। अरा एका भइयोर गे तनी ओत्था भी लग्गी, अबड़र 2-4 बार अगर वीडियो ने एरनर ले होनर, होले अबड़र गे ओत्था मा, अबड़र गे भी सेब्बा लग्गा हेलरो। तो 31 नंबर नाम एरदत गुचा, कुँड़ुख़ सहिया पुथी ने टूड़की रई? तो कुँड़ुख़ सहिया पुथी ने टूड़की रई? तो 31 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो C, अहलाद तिर्की। अरा 32 नंबर, कुँड़ुख़ सहिया एन्देर माघेन पुथी तली? तो कुँड़ुख़ सहिया एन्देर माघे पुथी तली? तो 32 नंबर गही नम्है दव तारा मना कालो D, व्याकरण। और इसन नाम 32 गो मेन्ता ईरकत, अरा नम्है मेन्ता इन्ना ता मुंजरा मॉडल सेट 5 गही, नाम नेला एरोत मॉडल सेट, नेला मा इन्ना पुत बेरी बेरी नाम एरोत मॉडल सेट 6 एरोत। तो इन्ना ता निम्है मेन्ता नू एवंदा दव मंजा एवंदा मलदव मंजा अदिन कमेंट नना की तेंगके, तेंगना चाड़ बुझुरके, अरा नेख़ा नेख़ा UGC गही एग्जाम रई अदिन भी कमेंट नना की तेंगके। हम लता केन दव से दव कुना मेन्ता ओदना गे चोट ननो, अरा चाँड़े चाँड़े सब्सक्राइबर नू अरस्ता 1000 जो काला दिम नाम आप घटरका रअदत, अरा नाम फिर लाइव बचना एन्नेम पैरी बेरी और पुत बेरी बेरी नाम मॉडल सेट एरोत, एक नंबरिया मेन्ता एरोत। तो ठीक अन्ते होरमारिन, तब तक के लिए दव उल्ला, होरमारिन दव बाख़दन, अरा होरमर दव कुना करम परब मनवा। वीडियो एरा गे धइन बाख़दन।